I la owa ta. Wẹ vbe ọ ghi mobọ sunu ne uwa na? Ọ gu mwẹ guan. Ọ wẹ emwi ne ọ si eni ne ọ rherhe la owa, ọ wẹ uyinmwẹ ruẹ nọ. Ọ wẹ zẹzọ, zẹzọ, ọ wẹ ohẹleli, ọ wẹ zẹzọ. Mummy, ma understand. Ọ wẹ irẹn gha la owa, ọ wẹ ugiegbe ọkhin. I ta lẹ mwẹ, ọ wẹ u wa gui, gui, gui. Ọ wẹ ọ si eni ne ọ rherhe la owa. Mummy, a wa mwẹ na do tama ẹre wẹ imẹ nag. Huh? De nọ nii? Oh. Mother-in-law, wait to understand. Oh my God. Ọ mean wẹ mẹ complain, mẹ disturb irẹn. Ee, ọ wẹ ọ si eni ne ọ la owa. Ha! Wẹ a do a wẹ vbe na nia, u do gie owa la ruẹ. Ọ ghe kha ma wẹ, ẹgẹ ya mu okhuo ni, ya mu okhuo vbe. Mummy, a wa mwẹ ni pretend, eh? U mẹ, ọ ba wẹ da wẹ na miẹn uwu iye. A wa mwẹ ne u ma na push ẹ, ẹ start. A wa mwẹ wẹ emwi ọkpa rẹn. Ya tama ẹre wẹ okay, ọ ni, I only rre vbe day 12. Ọ wẹ no, no. Bẹ ya wa tama ẹre wẹ, u rre abi, u rre abi. Before you know it, ọ wa rre 11:30. Emwi ne ọ si eni mẹ na ta. Uwẹ ghi ikpio rre na, ne a wẹ vbe ya rre okhuo vbe vbo e. Mummy, ẹ ti try e. Ah. Dokhuo vbe ne ọ miẹn ne ọ sẹ vbene imẹ ye. Mu ọkpa nọ. Awa mwẹ ẹ ti try e. Ah. Ẹ ti, Mummy. Mu ọkpa okhuo ne ọ ẹ ti lele ẹse. Ah, yes, precious mother-in-law. You're the best mother-in-law. Mummy, that area gbari ami. Okhian ija wa mi wa ije mi. I love you so much. Ọ wẹ ne I bu iran dee ne I ya ghẹ. So, a must be now. Iran te ladian. Ọma, rere o. Ọkàn mẹ wo wa. Ẹhẹn. Rere. Iwẹ na vbe vboghi na. Do tota. Do tota. Ovbi na ba na tama ẹre wẹ eto mwẹ na, ọ rough, I need yo ni change ẹre. Ọmwa mwẹ na wa van mu mwẹ. Ku wa gba gbe ya. Ẹ o. Ina wo isi van mẹ yọ egbe. Ma rhunmwuda tama ẹre wẹ ne ọ rhie igho mẹ. Ọ wẹ mẹ a squander igho. Ye ko benu ya rre mẹ mu igho rria. Ẹ o. I use. Use. Use wo. Use. Kọ yi. Oh. Ene eto na. Ma te zagha vberriọ. Mummy, ọ zagha nẹ, ọ zagha nẹ, kabọ ghe. Eni vbe wẹ te nọ? Just 25,000 naira. 25,000? Wẹ mẹ ghe ẹmwẹ winna. Ha? 25,000 vbe ọ na miẹn, ọ vbe ya gualọ winna ban. Mummy, ọ mwẹ vbe account. Ọ vbe lo ọni nẹ, ọ kevbe khuan ba ẹre. Vbe I marry, ọ tama ẹre wẹ, ọ promise mwẹ wẹ, irẹn khian take off, irẹn khian gba ọghe mwẹ. E marriage ma sẹ ne I vbe na, ọ do aro mwẹ vbe iran na. Ege ẹre hin. Yẹẹ. Ọ ghe ilu ne ọ rre account fo, vbene uwẹ ta ban. Vbe ọre na miẹn ne uwa ya rri evbare? Mummy, ọ ke sẹ ẹghẹ ne a vbe rẹn vbe ne a vbe ya wẹ. A i na tama ẹre na wẹ, okay, deghẹ ọ nọ, de 25,000 gba gbe, ne ọ vbe rre 20 mẹ. Ọ ma zẹ ọnrẹn. 20,000. Ọ ma ma. Mummy, uwẹ support ẹre nẹ rhie mẹ. A wa. Ma support ẹre. You are the best mother-in-law. Eh, ọma, la wa nu ya lu. Ẹ mu mi, ọ rre ban, ya guẹ guan. Wẹ sẹ. Ya guẹ guan. Wẹ sẹ, Mummy. Go. Io, Osanobua mwẹ. Ikhuo rre. 25,000, a ya wẹ eto. Mẹ a kẹ na ghi rhie vbọ o. Lao na. De emwi ne uwẹ ru yan ba, de emwi ne uwẹ ni ru nuẹn, I ma ru nuẹn. Wẹ na ya mu okhuo vbe. Na, I ma to. I mu owa, I mu nuẹn. I de tell unu gualọ, I de nuẹn, I rhie igho yọ wẹ kpo. Wa vbe ne unu ni ma nuẹn. Orhiọn mwẹ na na ne uwa ta. Baby, I ma mu ọmọ rhọkpa, I ma mu okhuo vbe. Sẹ emwi ẹnẹ a rhie. La owa. Owo na, la owa. Yeah. This is false accusation. Iwe mi rhọkpa, iwe mi rhọkpa. Emwi ne iran ni mwẹ, ni mwẹ. Wẹ ma miẹn mẹ miẹn iran. Mẹ mu okhuo vbe na. La owa, ya rhie owa. Wẹ ma miẹn mẹ mu okhuo. Emwi ne iran khama wẹ na. Ẹkpa la ọ vbe no be good time. Sẹ mẹ ọbọ ẹre a rhie owa. You have to be very careful. U na kpa sẹ emwi ẹnẹ na. Iran unu wẹ kpa so that there will be vacancy for them to come in. U dẹghe. Baby, are you sure? Yes now. Ah, no, ah, wẹ ma ya uwu ya mi mẹ wẹ. Wẹ sure? Orhiọn mwẹ. Ẹ nu de emwi ọkpa. I will give you second chance. Why did you second chance me? Once, ẹ gbe dan wọn. Oh, my baby. Ghe, ọna ya tẹ mwẹ. Ghe, I wa dẹ gbe ta, I dẹ gbe mu okhuo vbe. Baby. Awo, imi wẹ okhuo vbe, I mẹ ka mu okhuo a. Imi wẹ, I dẹ gbe dan wọn, ghe. You sure? Wẹ a to wa gele kpa si mẹ a? Yes, na. Wa mi nẹ? I wa mi nẹ, be emwi ọkpa ni. Ọni ọkpa. Let me go and give it to you. Yeah, I swear. Oh, cool. Iye normal normal. Emẹ o, ye kore wa. Shiny baby. Vbene I ya je na o. Ah, wẹ fian. Mo ni fua ne sọdọ ni ya re. My sister. Koyo. Ẹ khian worst ne ọ worst seven ọgho mwẹ je. Ọgho mwẹ ọ wo ski. What's on the wall? Ẹ te vbe ẹ rọ, owa rọ, uwọn ọdọ, vbene ọ nina vbe fi sẹ na sọnọ miẹn ọdọ gun yo akhara. Then ọ ghi vbe ẹ je vbe ọwẹ ski vba ni. Ọdọ ya ọdọ. Ah, ma forget ring nọ rre obọ. Uwẹ emwi nọ lele ẹkhian. Wa mwẹ ni, ẹ ya. Ẹ ya. Ẹmwata. But aye wa ve, ọ ru what's on the wall? Iwẹ, egbe ya wo mwẹ. De egbe nọ wọ wẹ, ọ na hin. Eto mwẹ na, ọ ma sẹ na change. Ehe, mi a te ka vbe ta ban. I na wẹ eto wẹ na, ọ wa ye nọ odi nẹ wẹ, eto te kpẹsẹ na na wẹ wẹ. Ẹ wọ gua tọ na na, ẹ na te awa mwẹ na wẹ a. Iyo nọ righo mẹ eto ya fi ẹghẹ orhiẹ. Ọ na wẹ ni igho na 25,000. Ee, ẹmwẹ na wa fo. Ọ wẹ mẹ squander. Mẹ wọ nọ na. Where is squander na? Looking good is good business. Ọ na wẹ a, righo mẹ ni vbe ya wẹ eto, ọ na wẹ mẹ. Ọ na talọ, talọ, gbe otọ na wẹ a, vbe na vbe kun emwi. Ena mẹ ta, eh? Ọ nọ si mẹ a wa tọ ghi mẹ na ya wẹ, eh? A wẹ ne ọ ma, ọ ya ma ẹre wọ dọ, ọ ma wọ dọ. Wẹ kan, ẹ kan dọ, eh? Iye wẹ ẹ mẹ kpo, ọ ma sẹ nọ fi ovu. Eki ẹ a mi wọn mama mi ẹ bẹ na, ẹ ri ọgba ma gbara. Mẹ gu ọmwa mwẹ obọ vbe ẹgbọ ni. My sister, yeah. My sister, no. Ọmọ gha mẹ wa je, wa zuọ, ẹ wa je. Ni wa tama, ma de mi wa shine na. E black na, ẹ yi gho ya dọ ẹ. Mẹ tama uwẹ, vbene wa nọ nọ na vbe ẹki. I na vbe tama ẹna wẹ okay, even self, uwa vbe na na ta na na. I wa vbe lo ye 35,000, yes, 40,000. Yes. Mẹ vbe manage ọghe 15. Yes. I wẹ okay, ne I vbe manage ẹre. Ọ ma ye vuọn o, ọ wẹ wetin mẹ squander igho. I na wẹ, ah, wẹ na do bọ tae. Mẹ gha rre, mẹ hian state federal. Ọ ma, vbene uwẹ wa gha arrange sẹ na, okay, emwi ya wa gba nuẹ. Oh, no, mẹ sẹtin o, ẹki, rhie ọghọ, gualọ dọ. Iran mwẹ ọdọ, mẹ dede vbe gbe ẹghẹ ne ọ ma gba ni. Vbọna khin na, rhie ọghọ dọ, rhie ọghọ dọ. A i miẹn ya re, ẹ rhọkpa, ẹ mwẹ rre uwa wa. awa. Ọghe uwa mwẹ ni sha o, ọ te wa vbe ya vbọ ni. Ne mẹ ha vbe ọghe maintenance. Ọkpa ya khin. Abi. Evba na re vbe owa ma ta lọ mwa. Evba sọrọ ọmwa ne ọ winna ẹvbo uwa. Eto ne ọ ru uyu. Gu mẹ vbe ne, ya we dress the way you be addressed. Ma bẹghe, ẹ wọ gua zebo ni. Eh? Aguan mwẹ o. Vbene mẹ gu ẹguan na, ẹ ya aguan mwẹ rre owa. Ọ wa rre owa? Ah, three times ọ wa gba, four times ya rrie vbe ẹse. La ya do so do gbe. Ija wa we do deba wa. Ọ do deba na. Wa kọ o. Mama babe. Happy marriage life. La khian vbe odọ. Ah, later na, usun mwẹ. La khian ghe egbe ya gu mwẹ, na wẹ tu erhulẹ rẹ, na mwẹ odọ, wa erhulẹ, wa erhulẹ kpa. A khian ye sisa lọ ghẹ. Ye kore wa. Ọ zuọ. Ẹmwata nọ. Osanobua, na wa je na. Mẹ ne ma miẹn odọ ne ọ gualọ khian, mẹ ye miẹn wẹ ne ọ mwẹ. Erriọ na, wọ ka vbe ju ne uwẹ ya ta wẹ, evba i la yin ne ọ mwẹ gbe. Ọ mwẹ gbe. U ma i sẹtin ya tobọ vbe gualọ igho ne a ya ru eto. Arọgua, I wa du ẹki, iran ya gba ọghe egbe iran. Iran kpa kpa wẹ kan mwẹ, mẹ ma miẹn. Akpẹti mẹ miẹn, te mẹ gha je na. Ade public market. Ne ọghe emwi ne ọ rrọọ, te ọ rẹn riẹn. Ọ ru wẹ na rẹn wẹ a wa dẹkuẹn. Mommy is good. Wẹ ne wa rri vbe ẹvbo ẹre? Ọfọ bu gbe wo wa. Ọfọ bu gbe ya. Ọmọ ni ru ejẹ na. Ru ẹgbokho. Wẹ ghe emwi nana gbere didididi, ẹdọdede hia mu salọ. Iwa. Wẹ ni vbe ẹvbo ẹre? Izi ya sọ da sẹ mwẹ. Uda sugbe. Ẹ o. Wẹ ghe izẹ na ni mẹ le na nia. Egbe gu mwẹ nẹ. Mi wa ta, I na wẹ a rhie ọna izẹ nẹ ban. I na wẹ u do ya mu banga ke. Ne u le ne u ya la uwọnmwẹ banga mẹ, ẹ i ya wa ẹre. Why laugh? Ẹ o, ah, mommy. I mu banga ẹre. U rhie izẹ o, u ma rhie izẹ fo, u wẹ ne I ya mu banga. Iya. Ne u la uwọnmwẹ banga, ọnii ya wa ẹre vbe ota. Iye mwẹ wa ma mwẹ emwi ya. Ọ ma ma mwẹ ọnii. A miẹn okhuo ne ẹ gualọ uwọnmwẹ. Uwọnmwẹ ẹdin, a tie banga so. Iye ọmama vbe na a mẹ ẹdin ẹ, a mẹ vbe ta, ọ wa la uwọnmwẹ banga so. Mommy la la, mẹ ma understand ọna o. U rhie izẹ, izẹ mẹ, u ma rhie ruẹ fo, u wẹ ne I ya mu banga so pie mwẹ. Mommy, that means u wẹ ke wa kpa rrie owa. Wẹ ghi gu ẹkhu na, wẹ do a le side. Ire ni ọbe ni do wa. Ọgua ne ye ya vbe le ivbe. Eh? Mommy, u je vbe ma rẹn emwi ọkpa o. Wẹ mẹ rẹn wẹ tẹn ne uwa. Ọfo nẹ, ghe ni origin a je na. A wẹ mẹ rhie tọ ọgua na na. Yes, ẹ rhie tọ. Wẹ wa rrie ọgha owa. Ọgha owa mwẹ mẹ ye na. Ẹ ma ta. Yes, wetin go spread emwa ne ọ vbe spread emwa ọgha owa vbe odọ. Owa ọghe mẹ, ẹ i mẹ ye na. I mwẹ ni rhie. Mommy, evbare ne u ru na, ọ khian re tie ota. Rhunmwuda, cause ovbi wẹ call mwẹ ban, wẹ irẹn date ya khuẹ. And ekẹ mẹ na till 10 o'clock ya la owa. U ma nu ta. Mommy, u gu mẹ emwi ne I ta. Imọ ni mwẹ vberriọ. E call na ne odẹ ghe na, e call mwẹ, gu mwẹ ma wẹ call mwẹ. Na te wẹ sweet mommy re. Ni na maybe ma na view ẹ ladian na, u wa respectable ẹ. U respectable ẹ. Yeah, a ma bi ọna. A wa nẹ na kua, ọ gbe isan, ẹ nọ kọkọ gbe isan ru. Hi, ya ke onẹ rre nẹ. I ore, rhia vbe miẹn emwi a. Ẹ i ma vbe uwa o. Oh boy. Ikun sẹ obọ wa vbe do tota. Ọ vbe sunu na. Ẹ, vbe sunu na, ẹmwẹ ne a ta na, ọna na, na ta imudia. Do tota, do tota vbe oya bu vbe. Iye, vbe sunu na? Ibi mwẹ. U gha miẹn emwi ne ọvbokhan ru mwẹ vbe owa na sin. Iye, vbe sunu na? Wẹ gha miẹn emwi ne ọ ru mwẹ re. Iye ghi zẹ lọghe mẹ, I ya wẹ te ọ rhie ovbi ẹmwẹ ibata. Owa, okhuo ni mẹ rhie. Iya, ẹghẹ ne u khian na rhie okhuo na vbe ẹghẹ ne I na khama wẹ ghi mwẹ. Egbe ne okhuo na, iye, I ya wa vbe, I na wẹ, ẹ rhie vbe mwẹ, ẹ rhie, u ma rhie. Iye, iye, sorry. Iye, wẹ rẹn iye ru owa. Lare, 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 ghẹ yo, do tota. Iran mu ima uwẹrẹ, ọ iyan ni ma eva viọ eva kọ ba do tota. Okhuo ni mẹ rhie. Ye se ba ọ zuọ. Ọriọghọ si ọ eba. Iye no, oviẹ sẹ ọmwa miẹn uwa. Owa na de, mẹ mu ja khẹ yẹn. Ya, ẹ kan ma gi mọ kan ma. Ye wo mo, ọmọ ki mi a. Ni e u mẹ na. Iye wo wẹ la wa, wa ko ẹ wa la wa. Owa na de, yi wo wẹ de gbe, owa na yẹn de abi. Ẹ mọ yọ kha vbe dọ ya rhie abọ ni. Ya rhe vbe kpa. Oya na bun gbe. Oh, oh. Siri. Boa. Ah, ah. Wọn na mọ to ta a rọdun kan ẹ. Uwa. Uwa ẹsun. Wọn ma mọ ewu na ti wọ ni ji mẹ. Iye gbogbo wo, wa bi ji mẹ kia. I don't understand. Is that why you're shouting at me? Uwa ẹrẹ rẹ a. Ah. Rhunmwuda ivbi wẹ na ta. Hey. Imẹ ghe okhuo eva, ọ ma rre. Imẹ. So you are actually insulting me because of your mouth. What na mo me we zebo ma. Iwe ni tama we ke na kpa, u na do gbe tebo ni ye ni. Ẹ dẹrriọ, ọ papa rre wẹ na. Ọni tama we. That means Ijue ọkpa. I will make this house miserable for her. No! No way! Come, mommy. Come, mommy. Come, come, ma. Come. Where's the ma? Come. Igbe vbe ye na. Come, ma. Come, mommy. Ah, you mind the brother Rowa? Brother. The brother no need. Oh, where na brother Sayuki? Okay. Oh, I don't know where mommy ma, eh. Oh. Okay. A guy mwẹ nọ. Eh? Yes. A guy. They don't know him. Oh. Okay. Igbakhian mwẹ nọ. Oh. Ọmọ arua. Okay, mommy. Where's the mommy? Come. Come, ma. Ọmọ na biẹ ẹse. Come. Ọmọ na biẹ ẹse. Hi! Jimmy. Umi ọmọ vbo hẹ? Hi, Jimmy. Vbọ na miẹn ọna mu rre? Ovbi aleke na yọ wẹ ye do. Hi! Hey! Ọna mu sẹ egbe. Ọni ne ọ ma ma ne ọ ya rrie ni, I tama ẹre ẹghẹ ne ọ ma rrie. Ọni ne ọ ma ma ne ọ na ikota ni, ke ọ na bu ohẹ vbe na ghe Agege bread. Hey, sokpan ọkpa nọ, vbene I viọ ye owẹ, de ne ọni vbe hin bọ. Ọ ma. De ọ i ba gbe, ọ ka ya mu igho yọ na hu nẹ. Wẹ ne ọ rhie ọna ba ẹre, ọ wa gba eva, ẹ na kere okhuo eva. Da, na ọ khian vbe odọ. Ikhuo ne ima ma. Osa, wokese o. Ah, my baby will be happy. Yeah. I can't wait to meet. Why? I do gha kpakpa owa every morning. I do gha levbe, I do gha kpolo. I can't wait when ore na. Hey, baby. Oh, baby. The way you sound in your phone. Hi. So why this excitement? Baby, guess, guess. Baby, guess, are you coming back from the hospital now? Oh, okay. Hospital. Yes, baby. So why you hospital? Baby, guess no. Ah, ah, you know I'm not too good at guessing. Okay. Baby, yama. Wow. Congratulations. Wow. Anyanwu. Baby, say joking, no stop, eh? No, nah, I be that man of, okay, oh, you know. Oh, when on now? You're pregnant for me? Yes. Ah, when are we gonna, you know me, I think we go, you were, Saze. Yeah, Yeah, you're bigger than this now. Who am I call Abuya Day? Saze, ẹmwẹ na ne u ta. Ekpeta. Ọlọsọ na na. Iwu. But you should know this now. You are too big for this now. Saze. When I will babe now, eh? Saze. Babe, now, just try and get rid of that thing now. No, Saze la. Yeah. Ije. But also now. Ije, ije ne iwu o, se me ka ta ma nọ, e boy na ma like mwẹ, gho mọ e. Ije, ije vbe hia ma gbọn mwẹ. Iwu o, Saze gbe mwẹ wo. O Saze gbe mwẹ wo. He love me. Ọkhan mwẹ nọ wa disturb mwẹ. Mẹ ma wa talọ, talọ, talọ. Ẹ ghi gbe ọkhọ nẹ. Mẹ ma ka vbe understand wẹ, how can, eh? Wẹ ghe colour wẹ na ya marry charcoal ni. For what? Wẹ fọfọ ya mu ẹ, ọ nọ ye kalo, kalo. Wẹ ma gele ma ẹdẹ hin avbe si. Eh, me, I will read here. You love me, babe. You know you are my peace of mind. Yeah. You know that you are my peace of mind. Oh, you love me, my love. I got you. Yeah! Hey! Ije mwẹ! Ije mwẹ! Ije mwẹ! Wa bu mwẹ rre! Ivie! Hey! Hey, shout. Hey, Iwuda o. Wa calm down. Hey, shout. Hey, A le fian yọ gua. A fian yọ, yọ khan do wẹ mi. Uwẹ. A ghi mẹ. Dave, Dave, I feel we no fear. But wait, I'm aware where, let me use him well now. What need there? Where, on one bone, you know? You know when they give it a try, but at the long run, not the mere where he's such a nice man. Ije le gwa. Ẹ gu gbe now. Ọdọ nọ ma ni bẹ se aye. Oni, tell me. Oni la gwa. Ije fi ẹ. Oni la rẹ mọ wo gwa iwẹ. Wẹ. Wo gwa wẹ fi. Wa. My do a compound me now. Wẹ. Ọmọ nu wa gho sẹ mwẹ ma na, eh? Wẹ wa miẹn mwẹ. Ọmọ nu wa gho sẹ. Ọdọ ni ma le mwẹ gba mu kan. Wa miẹn mwẹ gbe o. Wa miẹn mwẹ gbe o. Iwọ ni na se vbe na. Wa miẹn mwẹ gbe. Iwọ ni na se vbe na. Ije o mẹ gbe. Hey, so uwẹ disgrace mwẹ now. Uwẹ disgrace mwẹ, so. Oh, okay, okay. You want beg right now? Where the pressure is coming right now. Okay, how about no now, say many? Yeah, ti wo kene ma wẹ gba gha e. Uwẹ. Huh? Ivie. Ọ ma de kpe lele ọgwi mwẹ. Ije. Emina. Iga o, iga, iga, ije mwẹ. Ije mwẹ o. Ije mwẹ. Why so no na? Why dey she na? Okay. Mami, kule. Ọtọ mi ya. Okay. Lati Apache. Ina wẹ ni so da sẹ mwẹ. Mẹ wa de, a wa mwẹ vbe viẹ. Ọ wa ye obọ mu nọ, ọ mu nọ, ọ mu nọ, ọ mu nọ, ọ sẹ mwẹ, ọ mu nọ soso nu. A wa mwẹ mẹ miẹn okhuo ghi rrie. Ọ mẹ miẹn okhuo ghi lele, ọ na wọ sẹ mwẹ, Ivie. Okhuo mwẹ, okhuo ọ si mẹ. Ẹ ya mẹ miẹn. Hey, mommy. Eh? Hey! Owie! Ivie! Oh, a peace of mind. Wẹ na ye vbe America. Hey! Owie Ivie egbe ọkhọ mwẹ ọ ghi yẹn. No, no, no. Imẹ ye peace ni yẹn. What a peace of mind, dear ọta. A peace of mind, gbe di eni. U ma gie egbe ọkhọ kpokpẹ kpokpẹ. Wa egbe nọ yu. Uwẹ ma na kpa ma vbe ọkua na. Iya. Ọmọ awu ki mẹ ke ya. Ọmọ awu mẹ ke ke mẹ. Iya. Ẹ ke na fọ ma gbe ọmọ dia. Ẹ ma ta. Iye mwẹ ke kọfi awa winna vbe na. Ẹ ma ta. Iye agba due ki vbe na. Ẹ ma ta. Imẹ ta mu wẹ. Mẹ ke yin. Kẹ ne ọ ya miẹn ọre, kẹ ne ọ wẹ. Uwẹ ma na kpa ma vbe ọkua na. Wẹ ma wẹ za. La gho wo. La do gbe wa ye mọ vbọ. Iri o. Wọ khọn ai wẹ amẹ mwẹ ma. Ọna fan alọ to te ba wẹ. Mẹ wa ke. Ai mu na nọ mu wa. Na wa gwe mẹ ni po wa gwe nọ le na wẹ mẹ. Hey, a peace of mind. Hey. Ọmọ o. Ọdọ ni mẹ ye gbowo khan o mẹ. Hey! Ivie don die. Ivie, you already a dead meat. Udia o. So, ikpe ẹmwẹ mẹ di nian. Hey, you know what I short say no be like a big things. No be like a big things. No be like a big things. If you not encourage me, leave am. See, I sorry, yeah.